Funsionáriu Palásiu Prezidente Carlos de Carvalho, hanesan mós xefe seksaun limpeza no ekipamentus, orgullu bainhira hetan rekoñesimentu husi Palásiu tanba hala'o servisu ho di'ak. Tuir xefe seksaun limpeza no ekipamentus Carlos de Carvalho, ba jornalista iha Palásiu Prezidente Bairru Pite kuarta kalan hateten, nia sente kontente tebes, tanba husi Palásiu Prezidensiál bele rekoñese nia servisu, hodi fó mós sertifikadu ba nian. Hetan mós rekoñesimentu husi hierarkia sira, bele fó valór ne'e mai ha'u, tan durante ha'u-nia prestasaun servisu ba Palásiu Prezidente. Durante ne'e ha'u sente hanesan buat ida karik ha'u halo servisu, mas ha'u la hanoin hetan to'o situasaun sira hanesan ne'e akontese, mas bainhira hetan louvor ba iha servisu ida-ne'e, ha'u sente orgullu, orgullu tebes tanba buat sira bele valoriza ha'u-nia servisu ida-ne'e. Nia hatutan ba oin servisu sei di'ak liután, nune'e husi líder másimu bele tau fiar nafatin ba nian. No atividade ne'ebé mak nia halo durante ne'e, tau matan ba seksaun limpeza no ekipamentus, no karik iha atividade ou serimónia ruma, nia apoiu la sura kolen, tuir kontratu ne'ebé mak Funsaun Públika fó ba nian, hanesan mós mákina de Estadu. Nune'e mós Diretór SABEH André Pereira Belo, ne'ebé hetan prémiu husi Palásiu Prezidensiál hatutan, sente orgullu tanba Palásiu Prezidensiál bele rekoñese SABEH nia servisu durante ne'e. Diretór hatutan, Prezidente Repúblika nu'udar prezidente ba ema hotu, no povu hotu nian, la tuur nonook, no buka dalan oinsá servisu hamutuk ho entidades oioin, inklui mós Saúde ba Ema Hotu, para oferese tratamentu saúde ba komunidade sira iha áreas remotas. Povu hotu, nia la tuur nonook, nia mós buka dalan para oinsá atu servisu hamutuk ho entidades oioin, inklui mós SABEH, para atu oferese tratamentu saúde ne'e ba komunidade sira remotas. Biban ne'e, xefe Kaza Sivíl Francisco Maria de Vasconcelos hatutan, iha selebrasaun Natál hamutuk, husi Prezidensiál Repúblika, fó mós sertifikadu ba funsionáriu ne'ebé mak hetan prestasaun di'ak durante tinan ida. Xefe Kaza Sivíl hatutan, sira ne'ebé mak la sai ezemplár, kontente ho servisu di'ak ba oin, tanba tarjetu mak servisu ba Estadu no povu. Simu hanesan ezemplár, ha'u husu ba ita-boot sira, servisu de'it. Ita-nia target ne'e mak dedikasaun ho ita-nia servisu ba ita-nia Estadu, ba ita-nia povu. Ita servisu Prezidente ne'e, ita moris iha espellu ne'ebé mak hale'u ita. Ita halo di'ak, dala ruma ema hatete dehan la di'ak. Piór liu kuandu ita halo la di'ak. Marenciana Pinto, STL News.